اتھا ہویا سی ایکسیڈنٹ، جدوں گڈی پھری ہے تے او پار جتھا اساں کی نظر اچھنا سی ون وے۔ اتھا گڈی دا اور موٹرسائیکل نا ایکسیڈنٹ ہویا سی تے موٹرسائیکل والا بندہ جڑا ہے سی نا جی، او موقع پر فوت ہوئی گیا سی۔ او پار اساں کی داغ جا نظر آئی رہا جی، اتھا ایکسیڈنٹ ہویا سی۔ ون ویلنگ کرنا سی پیا اور موٹرسائیکل پر ستا جانا سی۔ اچھا۔ یعنی اس نے پیر تھلے بریکاں نے پیڈلے پر کوئی نہیں سی، اچھا، لیٹیا ہویا جانا سی۔ لیٹیا جانا سی پیا اور سدھا جڑا اتھے ون وے ہے نا۔ جی۔ ادھر بریک شریک ہے، پر پیر کوئی نہیں سی، سدھا جڑا فرنٹ پر وجیا اس۔ ایکسیڈنٹ ہویا نا، جی۔ مڑا اسے ٹائم مری گیا۔ صحیح پکا پتا کوئی نہیں، آنے کوٹلی نا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساڑا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اساں نی خدمت وچ فیر حاضر آں جی ایک نئی ویڈیو کنی تہ۔ اس ویلے جڑا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی ڈڈیال شہرے وچ۔ اساں تکو جی ماشاءاللہ ویو ڈڈیال شہرے نا، اس ویلے جڑا ہے جی، او کافی بزی ہے۔ عوام جڑی ہے جی، او جائی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ اے عید نے دیہاڑے جڑے ہیں جی، او کلوز اچھنے تو عوام نی کوشش ہے کہ اساں جلدی سے جلدی شاپنگ کری کنا۔ اے نہ ہوئے چیزاں جڑیاں ہیں جی، او مہنگیاں ہوئی جان تے بعد وچ ملن ہی نہ۔ تے باقی ادھر اساں ویو تکنے جی، جڑے لوک شاپنگ کری تے ویلے ہوئی گئے، او ہن جائی رہے گھراں وچ۔ تے ادھر جڑا رش ہے جی، او وی کافی زیادہ ہے۔ عوام جڑی آئی ہوئی ہے جی، او گڈیاں تے موٹرسائیکلاں پر آئی ہوئی ہے، تے جڑی عوام پیدل ہے جی، انہاں واسطے اساں تکنے اساں اتھے کھلتے ہوئے جی رکشے۔ تے رکشے اتھے جے کھلتے ہوئے جی، او کافی زیادہ کھلتے ہوئے۔ جنہاں جنہاں عوام کی لفٹ چاہیے جی، او کرایہ دیو تے جائی سکنے ہو جدھر جانا ہے اساں۔ اے پاپے سامنے کھلتے ہوئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ اور سناؤ جی؟ کیا حال ہے؟ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ ہاں، نام یوسف۔ کیا جا سوں؟ ڈڈیال جی۔ ڈڈیال شہرے سوں؟ جی ہاں۔ ماشاءاللہ۔ کدھر کھلتے ہو؟ ون وے۔ ون وے کھلتے ہو؟ کیا لوڑی رہے ہو؟ سواری۔ سواری لبھی جاسی؟ انشاءاللہ۔ شامی دا مارا کوئی دا۔ نہ، کچھ وی نہیں ہونا ہے پاپے، تساں ڈریا نہ کرو۔ اور سناؤ، کم کاج کیسا جائی رہا؟ الحمدللہ۔ گزارا ہوئی جانا؟ بس، اللہ سننا دے۔ ہن تو میں تکیا اج رش کافی زیادہ ہے ڈڈیال شہر چ، تو ہن عوام زیادہ اچھنی ہوسی ہے نا؟ پر رش بہوں ہے، پر سواری گھٹ ہے۔ اس نی وجہ؟ وجہ لوکاں اپنیاں اپنیاں رکھیاں، اساں کیا کرنا ہے، تے بیٹھے بھی۔ سوئی گڈی کنی سی نا؟ مہنگائی زیادہ ہے۔ مہنگائی زیادہ ہوئی گئی۔ انشاءاللہ تساں سپورٹ نال ہوسی۔ جی۔ ہاں، گڈی جائی جاسی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ پچھوں آواز زیادہ اچھا، میں پچھلیاں نے بڑی نا کہ میں ماری ہونا تھا، کون ادھروں؟ بہت بہت بلے ہوئے۔ نہ، نہ۔ ساڑے بھٹی ہوراں نے صحیح کری بنایا جی۔ تو ساڑے بھٹی ہوراں انہاں نے میں صحیح کری تے اچھنی چاہینی یار، کولوں ذرا لگاؤ۔ تھوڑا دور ہو۔ منہ بالکل صاف اچھا۔ تھوڑا ہتھ رکھو، بھٹی۔ نہ، جڑی کولوں چیز دسنی نا، او دوروں نہیں دسنی۔ دوروں صحیح دسنی۔ اور سناؤ جی؟ الحمدللہ۔ آنے سو کھلتے ہوئے ون وے کول تے کل سا کوئی ایکسیڈنٹ ہویا ہے؟ ہاں، کل ہویا ہے۔ تو موٹرسائیکل نا؟ ماڑے ہونے نہیں۔ سنے ہونے نہیں ہویا، سنتا وی کونی؟ جی آیا۔ کیا سنتا سن؟ تو بندے نا کیا بنتا؟ کوئی پتہ نہیں؟ بندہ فوت ہوئی گیا۔ فوت ہوئی گیا؟ کوئی اس نی شناخت وغیرہ ہوئی یا کونی؟ صحیح پکا پتہ کوئی نہیں، آنے کوٹلی نا۔ کوٹلی نا سی؟ او تو اتھے موقع پر ہی فوت ہوئی گیا سی نا؟ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ سواں تعارف؟ میرا نام زبیر ہے، بن سائیں۔ بن سائیں؟ ماشاءاللہ، مشہور علاقے سوں وی آئے۔ اتھا تارے میلہ لگنا نا؟ تارے۔ تے جمعراتی نہیں؟ خالی تارے۔ خالی تارے۔ صدریں کونی ہونا؟ اچھا، ہونا، صدریں کی ہونا۔ اساں آپ اچھساں فیر صدریں کیا ہویا؟ آپ سو تے مسئلہ کیا، اساں ویلکم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ، ضرور اساں جی۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی ہن ٹور جڑا ہے جی ساڑا اگے نی جانب ہے۔ اے پار اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے یک طرفہ۔ اتھا ہویا سی ہے ایکسیڈنٹ، جدوں گڈی پھری ہے تے او پار جتھا اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے ون وے۔ اتھا گڈی دا اور موٹرسائیکل نا ایکسیڈنٹ ہویا سی ہے تے موٹرسائیکل والا بندہ جڑا ہے سی نا جی، او موقع پر فوت ہوئی گیا سی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اگر اساں کی ایکسیڈنٹ نی مین لوکیشن، مین جگہ دساں تے او جڑی جگہ ہے نا جی، او اے دا ہے۔ اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے سٹینڈ اتھا ون وے نا، تے باقی ایکسیڈنٹ جڑا ہویا سی نا تے او پار اساں کی داغ جا نظر آئی رہیا ہے جی۔ اتھا ایکسیڈنٹ ہویا سی ہے۔ اے جڑے نشان پے ہوئے نے جی، اے اوہے نشان پے ہوئے جڑے پاپا اتھا ڈھٹھے سن نا جی۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے آں جی اپنے پاپیاں نی دکاناں پر۔ تے دکان نا ناں ہے جی سٹائلش ورائٹی ہاؤس۔ تے نیچے جے اساں تکنے اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے اتھا فون نمبر۔ اگر کسا کی واسکٹاں وغیرہ چاہیے ہون، او رابطہ وغیرہ کری نا، تے واسکٹاں جڑیاں ہیں جی، او منگوائی سکنا، تے اتھا خود آپ اچھی وی سکنا۔ ماشاءاللہ، اساں تکو اتھا اساں کی مختلف رنگاں نیاں، مختلف کوالٹی نیاں اتھا واسکٹاں نظر اچھنیاں ہوسن، شادی نیاں وی اچھنیاں ہوسن، عیدی نیاں وی، سیاسی واسکٹاں اور جس طرح نیاں وی واسکٹاں چاہیے جی، او تساں کی اتھوں ملسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھاک ہو؟ کیا نام ہے؟ افسر خان، افسر خان۔ افسر خان، تو صدر خان کدھر گیا ہے؟ صدر گیا، انگلینڈ گیا، پہنچی گیا۔ انگلینڈ بھیجی چھوڑیا نے؟ ہاں، ہاں۔ ہن ساں نی باری ہے؟ ہن ماڑی واری انشاءاللہ، میں وی کیس جمع کیتا۔ کیتا ہونے؟ ہاں، ہاں۔ اس نا مطلب ہے جواب اچھنے والا ہے۔ تھوڑے دیہاڑے نے انشاءاللہ۔ تھوڑے دیہاڑے؟ ہاں۔ چھال مارسو ہے؟ ہاں، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تو باقی پچھے کوئی چھوڑسو ہے؟ بھائی کی؟ اس میں یہ چکر لائی تو واپس آئی جیساں، کہڑا اتھا کاروبار ہے۔ اتنا تگڑا سا کاروبار ہے، میں یہ آنا، تساں جاسو کیاں، اتھے ہی رہو ہے۔ چلو، چکر شکر وزٹ کری ایساں۔ جی، تو باقی کم کاج نی سناؤ ہے؟ کم شکر الحمدللہ، ساڑا کم زبردست کم ہے انشاءاللہ۔ ٹھیک جائی رہا؟ بہت زبردست کم ہے۔ آرڈر شارڈر لبنے؟ آرڈر بے شمار لبنے، آرڈر لبی جانے، بنائی دینے آں، بھیجی شوڑنے آں۔ ذرا نہ دینے تھوڑا۔ پچھلے ایک ویڈیو بنائی سی نا، جی۔ دو ترے گاہک لگے، اس نے ویڈیو نی وجہ تو بھی لگے۔ ساڑی ویڈیو نے؟ ہاں، تساں ویڈیو۔ میں تو آکھنا ساڑی ویڈیو کی تکنا پڑی ہے۔ نہ، نہ، وہ لوگ تکنے، کیا کرنے۔ کوئی آیا پھر؟ ہاں، تساں نی ویڈیو تے کس نا، پھر فوٹو بھیجے سانے، تساں نی ویڈیو ہے، تے اے نمبر اساں لبا، تے تقریباً واسکٹ، 30، 35 واسکٹ کندے سن۔ باقی اساں تکیا نا کہ اے جڑیاں واسکٹاں تساں رکھیاں، اس طرح نی ورائٹی جڑی ہے نا، کافی زیادہ ہے، او تساں ہی رکھی ہوئی ہے اتھے ڈڈیال وچ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، اساں زیادہ تر آرڈر تیار کری دینے آں۔ جی۔ آرڈر تیار کری دینا، جیڑا کوئی بندہ رنگ دے نا، اس رنگ نے مطابق اساں رنگ آرڈر دئی شوڑنے، ڈیزائن، نواں ڈیزائن ہویا، پرانا۔ کس کس طرح نیاں ورائٹیاں تساں نی دکان اپر؟ کوٹ ہوئی گیا، پرنس کوٹ ہوئی گیا، واسکٹ ہوئی گیا، ڈیزائننگ واسکٹ، لوگ میچنگ کرنے نا، جی۔ لہنگے نال میچنگ کرنے، یا تھیم ہونا انہاں نا، اس نال میچنگ کرنے، اس نے مطابق اساں بنائی دینے، اوہی جیا رنگ بنائی دینے۔ اج کل کوئی نویں ورائٹی آئی ہے؟ بے شمار نواں مال آیا ہوا۔ فینسی والا مال تکو، نویں نویں ڈیزائن تکو۔ جی، ماشاءاللہ۔ اس تو بعد اس طرح نے مہندی پر لانے والے۔ جی۔ مسٹرڈ کلر ہوئی گیا، اس طرح نے کلر، نویں نویں کلر آئے، میرون کلر، بلو کلر، بڑے سوہنے سوہنے۔ مہنگے، تساں اگر کوئی آرڈر دے، تساں آؤٹ آف کنٹری بھیجنا؟ ایکسٹرا سمال تو کنی نا بچیاں تو۔ جی۔ ڈبل ایکسل، ٹرپل ایکسل تک سارے سائز بنائی دینے ہیں، ایک رنگ وچ، ایک ڈیزائن وچ۔ تے کیا ریٹ شروع ہونا، کس حد تک جانا ہے؟ سیم، بچیاں نا ریٹ 800 روپیہ ہونا تے بڑیاں نا 2000 روپیہ، 2200۔ 1800 نے بھی دئی شوڑنے۔ باقی اپنی تساں دکان نی لوکیشن وغیرہ دسی رو، پلازہ۔ اے ون وے نال ڈی مال ہے، ڈی مال نے بیسمنٹ، میر مال پلازہ ہے، بیسمنٹ وچ دوئی دکان ہے ساڑی۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ جیسا کہ تساں گل کیتی ہے ون وے نی، تو میں سنتا اتھا کوئی ایکسیڈنٹ ہویا سی، کوئی؟ کل ہویا، کل شامی نے ٹائم بہت بڑا ایکسیڈنٹ ہویا۔ اسے ٹائم جو ایکسیڈنٹ ہویا نا، جی۔ مڑا اسے ٹائم مری گیا۔ تساں اتھے سو؟ میں تو اتھے نا ساں، میں دکان بند کری تے گیا، لگا گیا ساں۔ تے تساں کیا خبر ملی ہے؟ بعد وچ سوشل میڈیا نے تھرو اساں لبھی ہے گل۔ تو صبح اتھا آئے ہو تو پھر؟ صبح تکیا نا، اوتھے خون پیا ہوا سی، بہوں زبردست۔ پہلوں آنے سن کہ اس بندے نی کوئی شناخت وغیرہ نہیں ہوئی رہی ہے، تو بعد ہی کوئی شناخت وغیرہ ہوئی ہے اس نی؟ بعد شناخت ہوئی گئی، اتھے مڑا کم کرنا سی کدھرے، میرج ہال وچ کدھرے کم کرنا سی۔ ٹھیک۔ تو کہڑے علاقے نا سی ہے؟ آنے کوئی کوٹلی نے ایریا نا سی۔ ٹھیک۔ واللہ اعلم کہڑے ایریا۔ کوئی معلومات ہوئی ہے کہ ایکسیڈنٹ وغیرہ کس طرح ہویا؟ ایکسیڈنٹ، او مڑا آنے ون ویلنگ کرنا ہونا سی۔ اس ٹائم دو ترے چار دیہاڑے پہلے بھی مڑیاں سمجھایا، بندیاں سمجھایا کہ ویلنگ نہ کرو تساں، تے نہیں سی سمجھنا مڑا۔ ظاہر ہے ہن شہر تا یہ ویلنگ والا ہے نہیں سی کہ اتھا ویلنگ کرے۔ اتھا ون وے ویلنگ کون کرنا ہے؟ اے بھی ون وے سی نا۔ جی۔ ون وے، ایک سائیڈ اجازت ہے، ایک سائیڈ گڈیاں اچھنیاں، دوئے سائیڈ جانیاں تے پھر ٹکراؤ لازمی ہوسی نا اتھے۔ جی بالکل۔ چلو جی، اساں دعا ہی کری سکنے ہاں۔ اساں دعا کرنے، اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے۔ تو باقی جڑے حضرات ویڈیو تکنے تو انہاں کی آکھساں کہ جو ون ویلنگ، اپنے بچے نا، جڑا ہر بندے کی چاہیے نا کہ اپنے بچے کی سمجھائے جی۔ کہ جڑا ون ویلنگ ہوئی گیا، نکے بچے جڑے ناسمجھ نے، انہاں کی ڈرائیورنگ واسطے موٹر سائیکل دین نا۔ دیو ہی نا۔ ہاں۔ 18 سال نے ہو جان تے پھر دیو۔ 18 سال، 17، تھوڑا شعور آئی جائے نا بچے کی، تھوڑے سیانے ہون، انہاں کی دیو موٹر سائیکل۔ جی بالکل۔ ہر بچے کی نہ دیو۔ جی بالکل۔ ہمارے دوستو، تساں کی چیک کرائیاں جی، اتھے ورائٹیاں مختلف قسم دیاں واسکٹاں اگر تساں کی چاہی نیاں ہون، تساں اتھوں گھنی سکنے ہو۔ کچھ تاں ورائٹیاں جڑیاں جی، انہاں چیک کرائیاں، خاص کری شادی نیاں اگر تساں کی ورائٹیاں چاہی نیاں ہون، واسکٹاں چاہی نیاں ہون، تاں تساں اتھے اچھو ہے۔ رابطہ نمبر جڑا ہے تساں کی اتھے دسی ہویا، تاں تساں اتھے رابطہ کرو، تاں رابطہ نمبر پر تساں اپنیاں واسکٹاں جڑیاں جی، او منگوائی سکنے ہو۔ اگر اتھے رہنے ہو، ڈڈیال شہر وچ، تاں تساں کی لوکیشن وغیرہ وی انہاں بائی ہوئی ہے، تاں تساں اتھا اچھو ہے، تاں واسکٹاں کنی سکنے ہو۔ بے شمار واسکٹ۔ تاں اے جڑیاں سامنے لگیاں ہوئیاں نا، اے ساریاں شادی آلیاں نے۔ اگر تساں کی شادیاں وغیرہ چاہی نیاں۔ اے فینسی والی واسکٹ نے، شادی ویاہ پر۔ تاں او جڑا نا فینسی، سادی، سیاسی پولیٹیکل لوگاں نی۔ او وی اتھوں ملی سکنیاں؟ ہاں، او لبھی سکنے آ۔ تے ادھر ہی ورائٹی۔ کوٹ نے، پرنس کوٹ لبھی سکنے۔ اگر شہزادے تساں بننا چاہنے ہو تاں شہزادیاں آلے کوٹ تساں۔ شہزادے بنی سکنے ہو۔ تے نالے او اج کل رواج ہوئی گیا پرنس کوٹاں نا۔ تو فائنلی اس ویلے میں آئی گیا جی نچلے بازار چ، ون وے سوں لئی تے، ون وے جڑا ہے جی او رہی جانا او دا اپر۔ تو ہن اساں آئی گئے آں جی نچلے بازار چ، جتھے شاپ امیر احمد خان کلاتھ ہاؤس۔ اس نے اساں سامنے بالکل اس ویلے موجود ہاں، اتھے جلساں تے پاپے ہوراں کی جلساں۔ تے اے ویکھی گنو اساں، ساڑے پاپا جڑے ہیں جی ساڑے اس ویلے بیٹھے، کالاں اس ویلے مصروف ہے جی۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے؟ کوئی لگے ہو ٹک ٹاک پر؟ میں تھوڑا جہا لائیو آیا ہاں ٹک ٹاک پر۔ نوجوان چھوڑنے انہوں نے۔ ایہہ تے جیہڑا پتہ نہیں ٹک ٹاک وی ڈڈیال وچ لائیو چلانے لوک۔ اساں پتہ ہے۔ اساں یوٹیوب تے چسکا کہ چائی کندا یوٹیوب۔ جی۔ ہن ٹک ٹاک نے وی کنے آں۔ ہاں ہاں۔ سواد آیا؟ ایہہ تکو نا، لوک اس طرح لائیو اچھنے، پھل شل مارنے، پتہ نہیں گفٹ شفٹ دینے، پتہ نہیں اور کے کے مارنے۔ تاکہ اور کچھ نہ مارنے ہون، پھل ہی نہ خالی مارنے ہون، اور ہی نہ کچھ ماری جان۔ ہن جیہڑا نا آستہ آستہ سکھنے آں پئے حالے کہ کیا ہوسی۔ میں لگنا دکان گئی آ ہن۔ نا جی، کیا کرنے ہو؟ دکان پہلی پرائیورٹی ہے، پہلی پرائیورٹی دکان ہی ہے، اس بعد اے ویسے ٹائم پاس ہے۔ ٹائم پاس ہے۔ اور روزہ، تکو نا، سویرے نا گلا ماڑا خراب ہے، بولن اتنا نہیں ہونا۔ یا ٹک ٹاک لگے رہے ہو نا؟ ٹک ٹاک پر چلو، دوست یار اچھنے، شغل میلہ لائی رکھنے۔ ٹھیک، ہور سناؤ؟ تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر، کم کاج کیسا جائی رہیا؟ الحمدللہ بہترین ہے، ادھر ساڑا ختم ہوئی سیزن ہے۔ جی، مردانہ ورائٹی رکھی اے سو؟ زیادہ مردانہ ہے۔ جی۔ تے نکا موٹا لیڈیز وی کرنے آں، ریڈی میڈ وی کرنے آں۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ، اساں تکیا ہے۔ تکی نا تساں نی ویڈیو، ماشاءاللہ، بڑے اگے جائی رہے ہو تساں۔ اگے جائی رہے ہیں۔ تساں حفیظ اعظم کی بھی کرسو انشاءاللہ۔ توبہ کریا کرو جی۔ کیا خیال ہے؟ اپنے استاد کی بھی کرسو تساں۔ شاگرد اوہ اچھا ہونا جیہڑا اپنے استاد تو اگے لنگھ جائے۔ اچھا۔ احترام استاد نا جائز ہے، لیکن انہاں کو اگے جانا چاہیے۔ سو پھر پاپے ہوراں نی دعاواں چاہیے۔ انشاءاللہ جی، ضرور، ساری دعا تساں نال ہے اور جزاک اللہ، شکریہ۔ جتنا تک سپورٹ ہوئی، اساں نال تساں نے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اپر گیا ساں ون وے کول، اتھے کل کوئی حادثہ ہویا ہے۔ بالکل۔ تو میں اساں نال جانا تھا کہ سو نیوز وی کیچ کرنے، بالکل، باقی جیہڑا ویڈیو وغیرہ وی بنانے۔ اللہ پاک اس مڑے نی مغفرت کرنا ہے۔ آمین۔ اس نی تساں ویڈیو وی تکی ہوسی، او ون ویلنگ کرنا سی پیا اور موٹر سائیکل اپر ستے آ جانا سی۔ اچھا۔ یعنی اس نے پیر تھلے بریکاں نے پیڈل اپر کونی سی۔ اچھا، لیٹیا جانا سی۔ لیٹیا جانا سی پیا اور سیدھا جیہڑا اتھے ون وے ہے نا۔ جی۔ ادھروں ہائی ایس اچھنی سی کہ بریک شریک اپر پیر کونی سی، سیدھا جیہڑا فرنٹ اپر بجیا اسے۔ ٹھیک ہے۔ تے ظاہر ہے کے رہنا، اتنی سپیڈ سی، اوور سپیڈ سی، چھاتی کی، منہ کی اس نے لگا، تے موقع پر ہی بیچارہ فوت ہوئی گیا۔ مینز کہ ہائی ایس آلے نی کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہائی ایس آلے نی کوئی غلطی نہیں ہے۔ اوور سپیڈ جیہڑی ہے نا، اس بچے نی زیادہ سی۔ اوور سپیڈ، اس تو بعد ون ویلنگ اور اوپروں لیٹی تے چلانا پیا سی۔ لیٹی تے چلانا سی پیا۔ اے مین جیہڑی ہے نا، اس نی غلطی سی، تے اللہ پاک اس نی اس غلطی کی معاف کرے، اور اللہ پاک انہاں نے لواحقین کی صبر جمیل عطا فرمائے، تے اس بیچارے، آمین، مغفرت، آمین، فرمائے۔ کئی دفعہ ہونا ہے کہ غلطیاں نی سزا جیہڑی ہے دنیا وی لبھی جانی ہے۔ ایہہ گل ہی تے تکو نا، ہن تساں نے چینل نے توسط نال جی۔ ساڑا ڈڈیال چھوٹا جہا شہر ہے، اتھے اس طرح نیاں روڈاں تے ہے کونی، سنگل روڈاں ہی جی، بالکل۔ اور انتہائی رش ہونا۔ تے میں ریکویسٹ کرساں سارے والدین کی یا جیہڑے بھین بھرا سننے پئے، انہاں کی کہ کم از کم بچے کی جد تساں موٹر سائیکل دینے ہو نا، تے دو چار گلاں کرو، بائی تے بھیجیا کرو کہ پترا، تھوڑا جہا طریقے نال جایاں، ٹریفک کی تھوڑا جہا فالو کریاں، قانون ہے جیہڑے۔ جی۔ تے ویلنگ تے سپیڈاں، اپنی تے زندگی تساں بانے خطرے چ ہو، اگلے بچارے نی کی وی تساں خطرے پائی ہونے۔ خطرے پائی ہونے۔ اج بھی دو ایکسیڈنٹ ہوئے نے اتھے۔ اچھا۔ امب نے مقام پر۔ ٹھیک، ٹھیک۔ دو گڈیاں، انہاں نی گڈیاں نی تساں حالت تکو، یقین جانو کہ پتہ یہ لگا کہ اس وچ کوئی مشکل ہی ہے کوئی زندہ بچے۔ جی۔ لیکن چلو شکر ہے کہ او بچی گئے نے۔ اللہ نی قدرت ہے۔ ایمرجنسی چائی کھڑے نے انہاں کی ہسپتال، مطلب یہ ہے کہ انہاں کی کیا بھائی، اچھا، سکنے ہو؟ ایک تو رمضان ہے، جی، اوپروں اتنی سپیڈاں، اتنی سپیڈاں کہ اساں تو پوری دیہاڑی اتھے ہی ہونے ہیں نا، دیہاڑی ترے تو چار ایکسیڈنٹ ساڑے سامنے ہونے ہیں۔ اور اساں کئی واری خود چائی کھڑنے ہیں ہسپتال، کئیاں کی روزے نی حالت وچ پانی بھی نہیں پلان ہونا، جی۔ لیکن کیا، اس ٹائم ایمرجنسی ہونی ہے۔ کیونکہ اک تے رش وی اتنا زیادہ ہے ڈڈیال، اس تو بعد ذرا سنگل روڈ ہے تو سنگل روڈ ہے اور سب تو مین جیہڑی وجہ ہے نا، اج کل بچے کی شوق پیدا ہویا ہوا ون ویلنگ نا۔ ون ویلنگ نا کہ بس دو چار مڑے تکن تے واہ واہ کرن۔ او اس شغلے وچ ہی اگلے جہان ٹری جانے۔ کئی ایسے حادثے ہوئے جیہڑے ون ویلنگ نی وجہ توں ہوئے۔ بالکل۔ مین مسئلہ ایہہ ہے نا کہ ہن تساں سدھے جانے ہو پئے، اپروں او اچھنا پیا، ون ویلنگ وچ کنٹرول کوئی نہیں ہے۔ جی۔ تے تساں اپر چڑھی جانا، تے تساں نی کیا غلطی ہونی؟ یعنی خود تو ہونا ہی غلط ہے، اگلے بیچارے نی لائف اگلے وی نال کنی جانا ہے۔ اگلے کی وی نال۔ چلو جی سر۔ اردو وچ شعر ہے نا کہ ہم تو ڈوبے صنم، تمہیں بھی لے ڈوبیں گے۔ کوئی نہ جاؤ ایسا بنتا ہے۔ انہاں واسطے بنتا وا۔ تے میں ریکویسٹ کرساں، مہربانی ہے یرا، جیہڑے چلانے ہو موٹر سائیکل، تھوڑی جہی احتیاط کرو۔ تے کیاں اپنی جان کی تساں خطرے بانے ہو، تو دنیا۔ ہاں۔ قیمتی جان ہے، اللہ پاک اک واری دنیا چ پیدا کرنا، تو اس کی سوہنے طریقے نال گزارو نا۔ آمین۔ چلو جی، اساں دعا ہی کری سکنے ہاں، ایہہ جیہاں بچیاں واسطے جیہڑے لوک ون ویلنگ کرنے کہ اللہ تعالیٰ انہاں کی ہدایت دے، بلکہ گھر آلیاں کی چاہیے کہ اپنے بچیاں پر جیہڑا ہے جی، او تھوڑی نظر رکھنا ہے کہ ساڑے بچے کرنے کیا ہے۔ بالکل۔ تے کافی حد تک ایہہ جیہڑے حادثے آ نا، انہاں توں بچیا جائی سکنا ہے۔ امب مقام پر بیچارہ اک نوجوان، 22 کہ 25 سال نا مڑا سی، ایکسیڈنٹ ہویا، تریے دیہاڑے فوت ہوئی گیا۔ جی۔ یعنی جوان، بالکل جوان بچہ سی۔ تے اسے طرح نے ہور تساں ہسٹری کڈی کنو، پچھلے اک مہینے وچ کم از کم کوئی ترے تے فوتگیاں ہوئی گیاں ایکسیڈنٹ وچ۔ ٹھیک ہے۔ تے کئیاں نے ہتھ، پیر، لتاں بھجی گئیاں، معذور ہوئے۔ ظاہر ہے۔ اک مڑا آیا، اس نا تے لک ہی ٹٹ گیا، ساری زندگی ویسے معذور ہوئی گیا۔ معذور ہوئی گیا۔ تے اپنی لائف نی کیئر نہ کرسو تے فیر ایہہ ہے۔ دوآ نہیں کرنا ہے۔ ظاہر، آپ اپنی لائف نی کیئر آپو ہی کرنا ہے بندہ۔ ایہہ اک تساں اچھا اک میسج دینے ہو پئے اپنی عوام کو۔ جی۔ چلو، اگر 10 بندے وی اس نے چوں سدھری گئے تے میں آخاں تساں نا کم ہو گیا۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے تو تساں پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ اے ایکسیڈنٹ جیہڑا ہویا جی، او ہویا جی ون ویلنگ توں۔ تو اس وجہ سے آخنے کہ ون ویلنگ نہ کرو ہے۔ اے تساں نی جان کنی تے ہی چھوڑسی ہے، تو ویسے اس چھوڑنا کونی ہے۔ تو انہاں بھاپے نا جیہڑا ایکسیڈنٹ ہویا جی، او وی ون ویلنگ کی وجہ سے ہویا، تو ویسے نہیں ہویا۔ تو نہ ہی اگلیاں نی غلطی سی ہے۔ باقی اساں دعا کرنے جی اللہ تعالیٰ اساں کی ہدایت دے، تے ایہہ جیہا اساں کم نہ کراں، جس نی وجہ سے ساڑی جان خطرے وچ ہے، تے دوئے بندے نی جان وی خطرے وچ ہے۔ تے باقی اساں کی اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھے، تے بہت جلد تساں کی اک نئی ویڈیو نال ملساں۔ خدا حافظ۔